मनक्यान एक तो, हा, धन समाळन रकाडणू लागच. अरे वा. धन, हा, समाळन. भगवान जर दिनो तो, वा, ओन समाळन रकाडणू आजच राती. पिसा भगवान दिनो तो आजच राती कुण समाळच महाराज. सांभाळा. मारवाडी बामण. हाव नी. आपण वचवच्याचा. वचवच्या. कोनी का? हा, वसो जवानी म्हणजे मारवाडी छेनी. अरे वा. धन मळगो जुंदून. हाव नी. पण जवानी प्रत्येकेन छ. वा, वा, वा. मनक्या जवानी समाळेच, हा. सांभाळायचं आहे. मनक्या एक धन, हा, ज्ञान, वा, आणि जवानी. अरे वा. कोनी का? हा. जेरेकन ज्ञान छ, वा, ओन गुण छ. वा, वा, वा. नी तो ज्ञानेर काही किंमत छेनी. छेनी, छेनी. बस प्यारे भाईयो, वा, मनक्यान जवानी मळच. अरे वा. पण जवानी बी किंमत कर लेणू आणि जवानीन समाळ करेणू. समाळ करेणू. एक दन कामी आहे प्यारे भाईयो. हाव नी. पण जवानी म्हणजे ताकतवान मनक्या छ. हाव. एक बडो ताकतवान मनक्या छ. अरे वा. पण ऊ ताकत भगवान ओन दिनो छ. हाव. कोनी का? हाव. पण ऊ ताकतेर गुण तार माई काई छ? हाव नी. कुस्ती रमोजे ते गुण छेनी. छेनी. स गुणवान वेगो. हाव नी. वेगो. पण तार ताकत तार उपयोगी पडतानी, वा, जर एखादी दिने दुबळेर जर मदत करतो वीस. हाव नी. काई, हाव, बुडे मनक्या लकडीन खुनतो वीस. अरे वा. आणि एखादी बुडेन जर मदत करतो वीस. वा, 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 वा. आडगोत जर मदत करतो वीस, तो तार ताकतेर किंमत वेगळी. हा, वेगळी, वेगळी. कोनी काई? वा. तो मनक्यार किंमत वेजाणू प्यारे भाईयो. अरे वा. अबाल महाराज केन चलेगे, एक घरेन बी किंमत छ. हाव. प्रकाश महाराज के लागो, एक घरेन बनायवाळो छ. वा. जे बनायवाळो छ, हाव नी, ओन ई घर बनाता आवच. वा, वा. पण ई घर येन बनाता आवच. अरे वा. काई, जे आपणो घर बनायच, जे भगवान बनायो घर छ, हा वा, ये घरेनी घर बनातो आवच. अरे वा. प्यारे भाई, वास्तु कशेन छ? वास्तु शांती म्हणजे वास्तव्य नामेरो एक कुणसो राक्षस. वा. काई, अब आपण काई भाटान दोष काही छेनी. हाव. लोखंडेन काई दोष? छेनी, छेनी. पण विटीन कधी कधी धूळ लियावच मनक्या. हाव. कोनी काई? विटीर धूळ कधी कधी लियावच. हा, लावच, लावच. पण दोष केरेन क्या महाराज, दोष केम छ, रेतुम. अरे वा. रेतु कती आवच? रुंगळीती, नंदीती, नंदीती जावच समुद्रेम. वा, वा, वा. कोनी काई? वा. पण जो नंदीर माई आपण मनक्या मरजाव जना आपण जावे दंडीर माई. अरे वा. मनक्यार अस्थी शेकत विरावचा पाणीम, हा, वा, नंदीम. हा. पण जो नंदीर माईती बारीक बारीक कण रच मनक्यार हाडकार अस्थीर, वा, न जाणो एखादा रेतुम चलेगे. अरे वा. वसो नामेरो जे दोष. वा, वा, वा. ई दोष आता आता निकळच करतानी, अरे वा, ये नामेती दोष वच. वा. अब आता अब वास्तु शांती किदे. ओम मंत्रेर जप रच. वा, वा, वा. मंत्रेर जपेती, नामेती, ये दोष नाहीसे वच करतानी, ई घर सबार प्यारे भाईयो. अरे वा. करतानी, मनक्यान समाळेच काई. हा वा. काई, सजना तारी जवानी समाळ, जवानीम धोको छ. वा, वा, वा. काई, तोन जलम मळो रे अनमोल, कमाई कर मोको छ. वा, वा. प्यारे भाईयो, ई जलम दुबार मना मळेवाळो छेनी. एकना जर जवानी ढळगी, अरे वा. एकना जर जवानी ढळगी महाराज, तो दुबार जवानी तो मळेनी, पण तोन संधी मळेनी, संधी बी. मळेनी. सजना तारी जवानी समाळ, जवानी मा धोकोच.आहा.तो न जन्म मळो रे अनमोल, कमाई कर मोकोच. तो न जन्म मळो रे अनमोल, कमाई करमोकोच. सजना तारी जवानी समाळ, जवानी मा धोकोच. तो न जन्म मळो अनमोल, कमाई करमोकोच. ओ, कलियुगेर बाल बच्चा वेगे अवगुणी.ए, हा.ए, मॅट्रिक पास वेगे कापी करतानी. बोल भाई, बोल. पते लागी हे कालेजेरी वाळ जवानी मा धोकोच. तो न जन्म मळो अनमोल कमाई करमोकोच. जास्त शिकेवे मनक्या भजनेम कमी छ. हाव. जास्त शिकेवे. हाव नी. प्रकाश महाराज शिकेवे तो को LLB. हा, LLB. पण हम तो LLB छा. हाव नी. थोडाफार शिकेवे छा. हाव. जास्त शिकेवाळो मनक्या पडेनी. बरे वा. आणि जास्त शिकोवो मनक्या जर भजन्या वी, वा, ओर बोली पचकल जावच, कारण की ओर बोली शुद्ध रच. हाव नी. शुद्ध. हाव. आपणी बोली कशी छ महाराज. हा. आपणी बोली. बरे वा. काई, कलियुगेर बालबच्चा वेगे अवगुणी. बरे वा. मॅट्रिक पास वेगे कापी करतानी. शाबास. असे कापी करन पास वेगे बालबच्चार, वा, ये शब्द. अरे भजन्या बणच मनक्या, ज्ञानी बणच. वा. पण ज्ञानी बणेर बाजेर माई मनक्या ज्ञानी बण जाणू. वा, वा, वा. समजगो? हाव नी. ज्ञानी बणगो नी. बरे वा. ज्ञान जर आवगो मनक्या, तो मनक्या ज्ञानी बण जाणू. शाबास. काई केरच? वा. मोबाईलेर नादे माई गमा दिस वेळ. ए हा. ए कालेजेर मळ। वा भाई, बोल. मन बावळट याचो सांभाळजवानी मळ। कोण जलम मळो अनमोल कमाई कर। मोबाईल नादे माई गमा दिस वेळ. वा, वा. पुन्हा कालेजेर संधी शिक्षण कोनी मळ. बरे वा. प्यारे भाईयो, हा, आवडाको टुर्या होनी. हाव. याडी पराती पराती जरी एक बारक्यासो बालबच्चा छ, वा, आणि ओन पाया माता आमा परारी छ. बरे वा. कोनी का? हा वा. पण ओन जर ध्यान आवगो नी मोबाईलेरो, वा, बाप जर मोबाईल दकाळ दिनो तो याडी कनती गोदे माईती उठ जावच रे बालबच्चा. बरे वा. का? हा. आवडाके बालबच्चान मोबाईल लागरेच. हा, लागरे, लागरे. आवडाके बालबच्चान मोबाईल लागरेच, कारण की मोबाईल हवस वेगी छ. हाव नी. ई शिक्षण एक वेळा जर चलो गो, शाळा जर छोड दिनो, पुन्हा रूपी तमेन शिक्षण हवा मळेवाळी छेनी. हा, छेनी, छेनी. कारण के गे? वा. सोतारी वीज तम विचारेम गोको. ए, वा भाई, वा भाई, बोला. ए सांभाळो जवानी, एमा भारी मोठो धोको। वा, वा, वा. की तो मरण गा मेर बोली वाट, जवानी माझो धोको। जन्म मळो हे अनमोल कमाई करबो। ए, कुळकना पुत्र याचे रेणु अवगुण। कोई मस्ती मतुर वेरे आए तो खा खाना। कर कष्ट कमाई कर खो जवानी माझो धोको। जन्म मळो हे अनमोलकमाई कर दो। तर भाईयो, हा. छिच्याबर शिकरेच. बरे वा. छिच्याबर जर जरा गुण वेगो. हावने. याडी बापेर जर लाडके विये, बरे वा. तो छिच्याबर शिकता शिकता वय वेजारीच उंदुरी. हा, वेजारी, वय वेजारी. कतरी वेजारीच, पप्पू? हाव. 30र बाजेर माई. हावने. जर एखादी कोई डिग्री कररेच. वा. कोनी काई? वो मग बालबच्चा 30र ऊपर चल जारेच. बरे वा. अब छोरी 16 वर्षे वळान आवरीच. हावने. 18 वर्षे बेटी वळान आवरीच. वा, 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 वा. मा बाप 18 वर्षेमा, 16 वर्षेमा, हा, बरोबर, जमाई देखेच. हा, बरोबर. अब आंग चालता छोरा आछो देखेच आपणेन. बरोबर. शिक्षण वाळो देखेच. हा, देखेच. पण छोरा वय कतरीच? 30 वरस. 32 वरस, 30 वरस, हा, 36 वरस. बरोबर. छोरी वय 16 वरस, 18 वरस. बरोबर. निमेम फटलोस महाराज. निमेम, निमेम. कोनी काई? वा. प्यारे भाईयो, विचार करो अब. वा. काई, म काई केवाळो कतेरो मोठो महात्मा छेनी. छेनी, छेनी. पण आपण आपण बालबच्चार वयमान देखो. वा. अन वयमान देखेन वाया आप आपणोच मा बाप देख लेणू. बरे वा. का? हा. की एक वेळा जर जवानी ढळगी. बरे वा. आणि कदी कदी छोरी बी शिकेवाळी 32 वर्षे वेगीच. वेगीच, वेगीच. पण 16 वर्षे छोरा कर काई? 18 वर्षे छोरा कर काई? कोनी. कालीन एक सगाई कीदा. हा. छोरा 22 वर्षे. बरे वा. आणि छोरी 24 वर्षे. शाबास. अब सगाई वेगी काई ऊ? उलटो नाही वेगू. कोनी काई? छोरीच केरी आंगेती, मार वय ज्यादाच, म कोनी. हावनी. छोरी आंगेत केरीच, वा. मार वय 24 वर्षे छ, वा. छोरार वर्षे 22 वर्षे छ. वा रे वा. मार सगाई बनेनी. बनेनी. का? हा. का बनेनी? वो माऊलीन धन्य केवण लागी. शाबास. का की ओरो ओन कळगो. वा. करन केरच. अरे वा. प्यारे भाईयो, सजना तारी ज्वानी समाळ जवानी मारो कोठा. पुन्हा जन्म माळो या नमो. कमाई करमो कोठा. ए कोणी समाळो जवानी उभा ना कामी फरंग. बोल भाई, बोल. तसा दुसरे सामू देख देख मने माई झुरा. वा भाई वा. भुजा केरो समाळ समाळ जवानी मारो कोठा. कमाई करमो कोठा. तर भाईयो, अरे सारू अहवाल वकील महाराज के दिनो. हा. काई, की आकाश छेनी, धरती छेनी, चांदा छेनी, सूर्या छेनी. बरे वा. कोनी काई? हा वा. अब भोळी बापडी बाईन काई कळ वकील महाराज? हा, हा. तर सारू कोनी कोनी? हा, ओर कच खाजाय नी बाई अब. जेर जेर नेमकाच बोलरीच. हा वा. कोनी काई? अरे जे टाइम तो धरती छेनी, चांदा छेनी, आकाश छेनी, सूर्या छेनी, काई छेनी. बरे वा. जळ थळ छेनी, पवन छेनी, पाणी छेनी. हावने. कोनी काई? वा. जना निर्गुण छेनी, निराकार छेनी, मूळ माया छेनी. बरे वा. से नष्ट वेगे, चांदा सूर्या छेनी, हवा छेनी, काई छेनी. वा. 84,000 ऋषी मरण चले गे. बरे वा. बाई 64 के दिनी विये. हा. कोनी काई? 84,000 ऋषी चले गे. हा. ब्रह्मा विष्णू महेश भी चले गे. हावने. अब चले गे, से चले गे, गजे शेर मनक्या धरती बळगी, जन शेज महाराज बळगे. चेक, चेक, चेक. और राख हुई तीन मुठी. हा. अतरा लोक धरती बळन, बरं. राख हुई तीन मुठी. तीन मुठी. अन ऊ भगवान शंकर भस्म लगा लिदो. लगा लिदो. ई बळगो न ओन भस्म लगा लिदो. बरे वा. अब जादा असी वाते काई केर छेनी. कोनी काई? हा. बस पप्पू, हा. अब ई घर छ, वा. ई घर बनाये छ प्यारे भाईयो. बरे वा. ई घर बनायेच करतानी, हा, आपण भजने सारू आयेच. कारण काई, काई मनक्यान घर भांदतो आवच. बरे वा. घर केन भांदतो आवच? प्रकाश महाराज भारी सुंदर बोलो. हा बरे. काई, हा. ये घरेन जे बनायोच. शाबास. कोनी काई? हा. ये घरेन बनायवाळो अलग छ. अलग, अलग. पण ऊ जे बनायोच ई घर, ई घर भांदच ये घरेन. बरे वा. कोनी का? हावने. प्यारे भाईयो, घर भांदच, वा, करतानी, पण जो सुंदर घर कसो छ प्यारे भाईयो? बरे वा. वो घरेन आपणे काई केरेच? हा वा. काई सुंदर बनायो घर रे नायका, घरे एक तारो मंदिर छ. शाबास. केन भांदतो आवच घरी? मनक्या घर भांदच. अरे वा. कोनी काई? हा. मनक्या घर भांदच, मनक्यान घर भांदतो आवच. आवच, आवच. एक प्राणी असोच, ओन घर भांदतो आयेनी. अरे वा. कोनी काई? हावने. पशून घर भांदतो आवच काई? हा, भांदता येई नी. ओंदून बी घर रच. रच, रच. आपणेन घर भांदतू आवच, कारण आपणेन घर छ। हा, वा। पसून घर भांदतू आयेनी, कारण घर छ। वा। पण एक मनक्या असो छ प्राणी, वा, ओन घर भांदतू आयेनी। वा रे पण वा। घरेर बाहेर रेयनी। शाबास। ओन घर भांदतू आयेनी। हा, पण आपणेन घर भांदतू आवच। हा, बने। कोनी कांई? हा। आपण घरेम रेगे। आपण पसू सारू घर भांदाचा। वा। का? पसू सारू आपण घर भांदाचा। पसून बी घर वेगे। हा, बने। पण एक जीव असो छ, वा, ओन घर भांदतू आयेनी। अरे वा। ओर घर बी जगेम छेनी। वा, वा, वा। पण घरेर भार छेनी। छेनी, छेनी, घरेम। कोनी कांई? हा। अब दे कोनी? आयत्या बिळात नागोबा शिरला। हा, बने। ओन घर भांदतू आयेनी। वा। पण भार कनाई रे नी। आपणेन घर भांदतू आवच, पसून भांदतू आयेनी, पण आपण भांदाचा। पण एक जीव असो छ, ओन घर भांदतू आयेनी, पण घरेर भार रेयनी। कांई सुंदर बणायो घर, कोनी कांई? वा।काही सुंदर बनायो घर रे नायका, घर एक तारो मंदिर। काही सुंदर बनायो घर रे नायका, घर एक तारो मंदिर। काही सुंदर बनायो घर रे नायका। ए घर एक तारो मंदिर। काही सुंदर बनायो तू घर रेनायका, घर एक तारो मंदिर। काही सुंदर बनायो घररे नायका। ए घर एक तारो मंदिर। ओ मंदिरेर घणे प्रकार, वा, वा। कति सेवा भाया देता भाया, कति मंदिर र।आहा।कति वगाडे वासराई मसोबा रे नायका, घर एक तारो मंदिर। काही सुंदर बनायोघर रे नायका। ए, घर एक तारो मंदिर। हो। सैलानीन बी भांद मेलेच मंदिर। हाव। कती कती सैलानीन मंदिर छ। अरे वा। मारोतीन मंदिर छ। अच्छा, अच्छा। कोनी कांई? अरे वा। पण कती कती म्हसोबान, आसराईन मंदिर छेनी। आसराई तो बिचारी कांई पाप करन आई हो। ऊ तो झडीम होतच हो। झडीम खाळ्यामज। हाव। महापुरेम खाळ्याम। महापुरेम खाळ्यामज, वो वेन जायेनी। हाव नी। कती कती म्हसोबा बी कोपरा पकडे बेटीच बिचारी। वगाडेच बेटेच। वगाडे। उंदून कांई घर छेनी। कांई लकन लाई वे। हाव। कती वगाडे असाई रच। अरे वा। कोनी कांई? करताई का गे? हा। याडी बाप ओ, देवी देवत। ए देवा करो रे, कोण पावत? मरगे जाको कांई खावत। वा, वा, वा। जीवतेन बाटी पाणी चावत।हा, हा।पशु पक्षीन घर चावत। रे नायका घर एक तारो मंदिर सार। काही सुंदर बनायोघर रे नायका। ओ। ए घर एक तारो मंदिर लाईट जर चलेगो आप तो आपण कांई कावचा? लाईन चलेगी। लाईन चलेगी। हा। कांई चलेगी? लाईन। अरे घर रच, घरेम मनक्या रो। अरे वा। मनक्या रो। पण मनक्यान लाईन चाये। शाबास। कांई चाये? लाईन। पडले वळण इंद्रिया सकळा. अरे वा। मनक्या लाईनेम चाये। अरे वा। कांई कच? हाव। लाईनेम आपण पंढरपुरे वारीन जावचा। अरे वा। कोनी कांई? हाव। आंगेत कांई बरं कावच? लाईन धरा, लाईन धरा। लाईन धरा. लाईन धरा. हाव। लाईनेम हे तो ठीक छ। ठीक छ, नाही तो गचांडी मारन बाहेर काढ दे। अरे मनक्या लाईनेम रे चाये, घर भांदेन महत्व छेनी। अरे वा। घरेमार मनक्यार लाईन चाये। वा, वा, वा। तमार लायकी चाये। अरे वा। तमार वागणूक सुदी चाये। हा, बने। का तमेन याडी बाप कळी चाये। अरे वा। तमेन तमार लारे भगवान देव कळी चाये। हा, वा। तमार कर्तबगारी किदे जे, तमार कर्तबगारी तमार तमेन किंमत चाये। अरे वा। कांई आपण पिसा कू कमायचा, वा। आपण कांई करन कमायचा, हा, वा। वो किदे जे कमाईन तमार माई, तमेन ओर किंमत चाये। अरे वा, अरे वा। तणी जनावर कांई कच मनक्या? लाईन। लाईन। कोनी कांई? वा। अतराच कोनी? दोई जणा ओ बेस पूजान। ए बोल, बोल, बोल। नव गरेरी शांती करण। आहा। घर शांती रे होम करण। वा, वा। यज्ञ देवेन दचयावान। आहा। से देवतारी पूजा करत रे नायका, घर एका तारो निराधार। काही सुंदर बनायो घर रे नायका।हा।ए घर एक तारो मंदिराधार। आहो, दोई जणा पूजान बेसच। वा। अब ती टेमेर माई सेतु बांधन किदे। वा। प्रकाश महाराज, सेतु बांधे ते सेतु। सेतु बांधेर बापू। सेतु बांधे जना, अशोक महाराज। हा। अरे जना समुद्रे पर सेतु बांधो राम। अरे वा। सेतु तो बांध नाके। हा बने। पण सेतु बांधेन वर काय करेर ती? वास्तु शांती करेर ती। वा, वा, वा। वास्तु शांती कुण करच? घर मालक। घर मालक। वो तो कुण बांधो तो सेतु? राम बांधो तो। हा। अब घर मालक बेसेर ती राम। हा बने। राम बेस जावाळो तो ढेर। बेस जावाळो। पण वोन एकलेन बेसेन बनेनी। अरे वा, वो। वत चावच जोड। वा। काय चावच? जोड। पती आणि पत्नी चावच। अरे वा। आपण काय केला? दोई जणा ओ बेस पुजार। ए हा। घरे शांती करण। बोल, बोल, बोल। कर शांती रे होम करण।वा, वा।यज्ञ देवेन दचयावान। हा, हा। ते देवतारी पूजा करत रे नायका, घर एका तारो निराधार। काही सुंदर बनायो घर रे नायका।हा।घर एका तारो मंदिराधार। पच वत रामेन बेसेर छ, रामे सोबत सीता चावच। वा, वा। अब पुलेर वास्तु शांती करेर छ। घरे ओ, जे समुद्र पर सेतु बनाये ते। अरे वा। पण अब सीता कच, अब सेतु बांधेच। वा, वा। पण वास्तु शांती करेन बामण केन लाया? अरे वा। बामण। केन लाया? चार वेद, छो शास्त्र, 18 पुराण वाचे वाळो असो चाहे नी। अरे वा। मुख पाठ करे वाळो। हा बने। कोनी काही? हा। वत बला के लाग, बामणे शिवाई, रावणे शिवाई। हा। दुसरे पृथ्वीतले कोई छेनी। छेनी, छेनी। वतरा ज्ञानी। वा। वतरा वेद पंडित। अरे वा। आता कोई छेनी। वा, वा, वा। पच वो टेमेर रावणेन बलाय। हा, वा। बलाय। वा। बलाय रावणेन। हा नी, बलाय। आय काही? आय भा के लागो, का कोनी आवो? वा, वा, वा। का कोनी आवो? हा, वा। रावणेन बलाय। रावणेन बलार बादेर मा रावण आवगो। वा। अब नवग्रह मांडेरो। हा, वा। नवग्रह मांड नाको। अरे वा। आता के लागो, जोड चावच। चावच, चावच। जोड। चावच। पच। देखो आप लावा शोधन। सीता कत वेती? किरमाई छावेन महाराज। शिवा, सीता रावणेर घर। रावणेर घर। आणि रावण आमेलो पूजान। रावणेर सोबतच लेर ना तो। कोनी काही? तर भाईयो, हा। वो टेमेर माई रावण विचार किदो काही। रावणेन के लाग, वा। अरे तू तो सीता चोरन लायेची। हा बने। भले आदमी, तू सीता ले जा करन केरोची। वा। राम वो तर रकाडीयेनी। हा बने। रावण काय कोच काय मालम? वा। वो पूर्ण ब्रह्म भगवान छ, के लागो। अरे वा। वोन पूर्ण कळच। शाबास। वो कोई साधा मनक्या छेनी। छेनी, छेनी। सीता रकाडे वाळो छेनी। वा। कोनी काही? हा बने। वो टेमेर कतरी खात्री होती। वा। केना? रावणेना। अरे वा। विश्वेन चालक मालक छ। अरे वा। वो आता रकाडे वाळो छेनी। वा, वा, वा। कोनी काही? वो टेमेर माई सीतान लाये। वा। आणि वो सेतुरो जो कोणी शांती किदे। वा, वा, वा। अरे भाईयो। हा बने। पच आब सीतान जतेर वत मेल्यार, मेल्यार। हा, वा। मेल्यार। हा बने। कोनी का? हाव। पछ आबो वास्तु शांती करे बादेर म्हणून काईतरी दक्षिणा देणू लागच. पण राम दक्षिणा काई दिनो? राम दक्षिणा. हा, काई दिनो? कोनी काई? हाव. रावण केलागो, भगवान. अरे वा. तार कनती दक्षिणा एकच चावच. वा. मार आवला जर बी काटो तार हातेती निकळी जाय, न मन तार हातेती मुक्ती मळी जाय. शाबास. काई मांगो? तार हातेती. अरे रावण, रावण जो कोनी पारबती मांगो, एक केरे कन, भगवान शंकरे कन. वा. वर सोनेर लंका जाओ. हावने. केर? भगवान शंकरेर. अरे वा. भोळो शंकर दे नाको. हा. पण रामा कन काई मांगो? हा. मुक्ती मांगो. वा. प्यारे भाइयो, वा. बामणे घरे वास्तु शांती किदे. वा. काई अग्नि देवताय नमः, वायु देवताय नमः, हा, वेदन देवताय नमः, नमः. नवग्रह देवताय नमः जे किदो ये. हा, किदो. से नवग्रह पूजा किदो. पण प्यारे भाइयो, वा. जना बामण आपणेन पूछच, घर कोणाचं? पछ आपण केवला, घर तुमचं. वा. मग घर आहे. हो, मग मी मागितल्यावर देशील का? हो. आपणेन होच केवणू लागच. होच केवणू. ऊ काई घर मांगेनी. हा. पर ता कनाती लागच प्यारे भाइयो, वा. ओ रावणे कनती. वा. कताणीन ई असो घर छ, ई घरे माई रे सारू, मन क्या सुंदर रे चाये. अरे वा. वकील महाराज नातं के लागो, ए घरे आसे छ, ए घरेम बुमला माछळी न रांदणू. हा. खाओ बा, हम काई कोनी केवाळ छेनी. पण कती वर पर बेसन खालो. सावध महाराज स्वामी. कतेर बामण आव, जे करीन कियो तो हमेन भांडी आजी. हा. काई सुंदर बणायो घर रे नायका, घर रे कसारो निरधार.ए सुंदर बळाय घर रे नायका. आहो. कसारो मंदिराधार. जे घरे मसे मिटगा करत, ओ घरे म लक्ष्मी वास करत.आहा.जे घरे म रोज भांडण वच, ओ घरे म आवद सरमत. ए बोल. जत झगडो वत घर बिगडो. ए नायका घर एक तारो मंदिर सार. ए सुंदर बळायो घर रे नायका. हो. घर एक तारो मंदिर सार. हो, जे घरेम मिठे जाक रच, वा, ओ घरेम लक्ष्मी वास करच. अरे वा. जे घरेम रोज भांडण वच, हा, ओ घरेम अवदसा फरच. वा, वा. जत झगडो वत ऊ घर बिगडो रे नायका. अरे वा. अत्राच कोनी. हा. दस भुजाऊ के के न हारो. बोल, बोल, बोल. ए मानो मत मानो कहीं जाए हमारो. हा, हा, बोल. सारी भारत मझे रोज जयकार वेरो. वा, वा, वा. ए भोग लगाओ सेवा भाया, झेंडा सेवा भाया रो। वा,ताईवा. घरे माई भूतन तारे। ए नायका घर एक तार मंदिर सार। ताई सुंदर बनायो घररे नायका। ओ। तारो मंदिर सार. ओ, पप्पू, हा. दास भुजा केकेन हारो, मानो मत मानो काई जाय मारो. वा, वा, वा. सारी भारतेम जय जयकार वेरो, भोग लगाओ झेंडा सेवाभायारो. अरे वा. प्यारे भाइयो, भोग लगाओ आंगणेम सेवाभायारो. वा, वा, वा. नवग्रहेर गरज छेनी. छेनी, छेनी. झेंडा लगा दो सेवाभायारो. अरे वा. काई झेंडा गरज छेनी. प्यारे भाइयो, भारतेम झेंडा फरेर लगो सेवाभायारो. हावने. की भाया, खरोखर तारो आज भारतेम झेंडा फरगो. अरे वा. बंजारा समाजेर वळख वेगी. वेगी, वेगी. आणि तू एक नाम येतो करतानी. हाव. धोळे झेंडानं, काई भजन छ महाराज, धोळे झेंडानं छ काई रे डाग, गोरमाटी धर्म छोड वांगे लाग. ए बोल, बोल. धोळे झेंडानं जगाई रे डाग, गोर माटी धर्म सोडे। धोळे झेंडानं जगाई रे डाग, गोर माटी धर्म सोडे वागे लाग। ओ, धोळे झेंडानं छ काई रे डाग? वा. गोरमाटी धर्म छोडन वांगे लाग. अरे वा. अबे कोणी? आजो, आजो रे दयाळू बाजा। हे आजो रे बायो बाया, बाया ओ बरमा रे।हे जायो एक जारी आए। आजो, आजो, से आजो। आजो रे बायो बाया, बाया ओ बरमा रे। जायो एक जारी आए। वाजा गाजा दीप वराती आजो रे। ए ले आजो भाया ओ. ए ले जायो एक जारी आए. ओ, अरे भाइयो, राजू. मार सेवाभायार बोल अमर वेगे अनमोल. आज सेवाभायार बोल अमर वेगे प्यारे भाइयो. अत्राच कोनी, वर बदले एक भजन बोले. अरे थाम नी, जसे एक भजन बोले विश्वास भाई. बोले, बोले तू. ए प्रकाश, तार नंबर मिळेल बापू. देखो, अत्रा बोलतान मन माफ करजो. जय सेवा, जय सेवा. कोण कोण रे दाव? एक कडी बोलीच, एकच कडी बोलूचू. सकाराम महाराज, एकच कडी बोलूचू रे. हा, हा, काई करता प्यारे भाइयो? आज समाजेर माई काई चालरो छ? गोरमाटियो, मनगटेर माई ताकत रकाडो, झेलो झेंडा पर ध्यान रकाडो, न भगवान सेवाभाया पर विश्वास रकाडो. अत्राच बोलेर छ. प्रकाश, अशोक सेन केगो, हा, सेन कळगो, सेन कळगो, सेन कळगो गोर भिया की छ रे इलक सेन बाकीचा। सेन काळगो गोरुबया की छारे आरक सेन बाकीचा। ए, हे, सेन काळगो, सेन काळगो, सेन काळगो गोरुबया की छारे आरक सेन बाकीचा। सेन काळगो गोरुबया की छारे आरक सेन बाकीचा। ओ, गोर माटी भी आता मर काढो एकी।हा, हा, हा ना।इंग्रजे रे राजमाईल कागी लेकी। वा, वा, वा. ए आदिवासी आरक्षण कलम पकी। वा, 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 वा. मानूर भिया मत मानू तमसाकी। वा, वा, वा. सेन काळगो, सेन काळगो, सेन काळगो गोरुबया की छारे आरक्षण बाकीचा। सेन काळगो गोरुबया की छारे आरक्षण बाकीचा। ओ, भारतेर गोरमाटीन कोनी कळो? वा. अवांतर समाजेर माई कळगो, देशेम कळगो, अरे वा. तालुकाम कळगो, गामेम कळगो, तालुकाम कळगो, जिल्हाम कळगो, मराठवाडाम कळगो, विदर्भेम कळगो, तमार आंध्राम कळगो, तेलंगणाम कळगो, कर्नाटकेम कळगो. अरे वा. जतेलगू धरती टकरी छनी, हा, वतेलगू गोरमाटी काई कररे छ? शाबास. ई गोरमाटी ताकत, गोरमाटी आज कळी समाजेन. हावने. करन केगे, वा. गोरमाटी भिया तम रकाडो एकी, वा. इंग्रज राजेर माई लकागी लेकी. अरे वा. हैदराबाद गॅजेट देखो. हा वा. वो काळेर माई लकागी छ. अरे वा. आदिवासी आरक्षण कलम पक्की छ. वा वा. मानो र भिया साकी छेच. अरे आज गोरमाटीवो ताकत रकाडो, वेळ आई छ, आणि ई वेळ जर चली जाय, तुम्हाला वेळ छेनी. हा, करन केगे, सेन कळगो, सेन कळगो रुमय की झारे आरक्षण बाकीचा। सेन काळगो, रुमय की झारे आरक्षण बाकीचा। आई, आई रे गोर आबे रे आती।आहा, हा।ई वेळ जाय पर मल कोणी गती।वा, वा।छोडो आगाऊ संगत करो एक मती। अरे वेळ चली जा रे सेवा भाया। वा, वा. देखो सेवा देता जती. हा. अरे भाइयो, आपणे समाजेर माई कोनी काई, ईश्वरसिंग बापूर एक कडी छ महाराज. ईश्वरसिंग, दासो ईश्वरसिंग बापू केरो. वा, वा. आप आपणो धर्म बचाते रेणू. अरे वा. जाते करता बंदा प्राण देणू. शाबास. अरे भाइयो, वा, वा. तुका म्हणे जाती, जातीसाठी खावे माती. अरे वा. अरे समाज तमारो काई छ?